Maluk sira, soru malu fali ho ami iha programa Dada Lia. Loron di'ak mós ba ami-nia oradór no audiénsia. Ohin programa Dada Lia ne'ebé STL Corp realiza hodi selebra jornál Suara Timor Leste nia aniversáriu ba dala 28, ne'ebé hala'o iha loron 1 fulan Fevereiru tinan 2021. Programa Dada Lia ne'e hetan mós apoiu husi Banku Mandiri. Antes hahú, ami-nia agradesimentu ba bainaka espesiál observadór ekonomia, Señór João Mariano Saldanha, atuál prezidente ka fundadór João Saldanha University, ne'ebé mak ho laran luak hatán ona ba ami-nia konvite hodi sai oradór ba ami-nia programa Dada Lia. Dala ida tan ami-nia benvindu, Señór Doutór, no mós ba audiénsia sira. Atu habadak tempu, mai ita fila ba programa Dada Lia ho tópiku Dezafiu Estadu iha Krize Ekonomia iha ho COVID-19 ho Señór Doutór João Mariano Saldanha. Di'ak, Señór Doutór, oinsá ita-boot nia haree ba atividade em geral ekonomia iha Timor-Leste iha COVID-19? Bondia ba ita-boot, bondia ba ita-boot, tanba mós telespetadores da STL Media. Antes atu hahú hakarak hato'o parabéns ba loron aniversáriu STL Media dala 28. Enkatak STL ba oin la'o nafatin, la'o di'ak, la'o forte nafatin, para bele fó sai informasaun di'ak ba iha públiku Timor-Leste. Agora, kona-ba ita-boot nia pergunta, oinsá situasaun ekonómika iha Timor-Leste iha tempu pandemia ninian. Ha'u hanoin buat ida ke iha debate kuaze tinan ida ona, ita ko'alia kona-ba oinsá mak pandemia ne'e afeta ekonomia ne'e em geral, iha Timor-Leste. Ne'ebé, ita haree katak impaktu agora fulan Fevereiru ona, ita seidauk, númeru sira seidauk sai hotu, maibé iha projesaun sira ne'ebé ke antes sira-ne'e fó-hatene katak ekonomia ne'e iha kontrasaun. Iha 2020 ne'e, 6%, maibé iha posibilidade ke bele to'o, agora ha'u hanoin katak bele mantein negativu ne'e entre 6 to'o 10%. Agora, númeru ne'e oinsá, ita seidauk finaliza tanba projesaun sira, data reál sira 2020 ne'e seidauk sai, maibé ita sei haree husi ne'ebá. Agora, se ita-boot husu oinsá mak impaktu ba ekonomia ne'e setór saida de'it, com certeza turizmu, setór mak dehan jasa, jasa ne'e, services. Turizmu ho tan sira ne'ebé ke ita hamutuk ho turizmu ne'e, ita dehan katak mate, kolapsu. Kolapsu. Ita haree hanesan otél, otél be, hanesan ho ninia di'ak restaurante ho tan. Otél saida. Iha be hanesan nia sorin ne'e, iha Bidon Residensiál nian taka. Ida-ne'e ida be ita hatene mós. Agora sira seluk tan mós, balu-balu mós taka. Depois otél sira seluk ne'ebé ke, otél Katuas. Otél Katuas, to'o agora sei taka. Depois iha be ninia sorin jalur ne'ebá ne'e taka. Burger King, iha sorin hanesan tan, iha jalur ne'ebá mós taka. Ne'e iha foin ita haree iha lokál ida de'it. Ita sei haree tan fali ba sira seluk, iha kontrasaun ne'e boot. I nune'e mós iha ajustamentu sira ne'ebé ke konsege moris ne'e, com certeza, hanesan konsege, hanesan moris iha situasaun COVID nia laran ne'e, iha ajustamentu, kona-ba folin, kona-ba saida, ne'ebé folin ne'e, se sira ne'ebé ke moris di'ak, sira ne'ebé ke konsege bertahan ne'e, ajusta ninia folin ne'e tun. Tun para hodi bele, customer bele kompete fali, ho tan sira ne'ebé ke labele, iha mate. Tanba ne'ebé, ida ajustamentu tun ba kraik ne'e, ne'e dois, sekitar de 20 to'o 30%. Sira ne'ebé ke konsege moris, maibé halo ajustamentu iha folin, nune'e mós, inklui mós ajustamentu kona-ba tenaga kerja. Ema sira ne'ebé ke sira barak, ke balu ke despede ema hotu, taka, balu ke dehan lae, ita halo ajustamentu para saláriu sira-ne'e ita redús, maibé sei kontinua servisu nafatin. Ne'ebé, númeru sira-ne'e ita seidauk iha hotu, tanba peskiza, presiza peskiza kle'an liután para ita bele komprende di'ak lala'ok ekonomia Timor-Leste ne'e, la'o loos ne'e oinsá, impaktu ne'e oinsá. Maibé ita, ha'u hanoin, iha nivel konfidénsia ida katak bele to'o kontrasaun ekonómika 2020 ne'e, bele to'o 10%. Mas se ita to'o de'it menus 6% de'it, mas memang sudah boot. Ne'e, husi folin ita haree ba hanesan folin mós nia sa'e. Sasán sira konstrusaun ne'e mós sa'e 20%. Ne'ebé, ita hatete katak folin, se ó fó jasa. Hotel sira kuaze barak maka taka. Balu taka. Para labele dehan karik maioria mak taka. Sira ne'ebé konsege hanesan ne'e halo ajustamentu nia folin 20 to'o 30%. Ne'e husi aspetu de servisu ne'ebé ke ita fó. Agora, husi fali be materiál konstrusaun sira, seidauk hanesan, mas indikasaun inisiál ne'e, depois de 2020 ne'e, iha posibilidade ke entre 10 to'o 30% sa'e. Materiál konstrusaun. Agora, kona-ba be sasán ai-han ou nesesidades bázikas sira-ne'e, tama ho tan be projetu sira be sesta bázika, nune'e saida, ninia iha konfuzaun uitoan iha ne'ebá para atu hatene loos folin ne'e tun ka folin ne'e sa'e. Ida-ne'e mak ita presiza observa didi'ak liután para hodi bele hatene loloos ninia hanesan ne'e. Husi situasaun ne'ebé maka ohin ita ko'alia ona. Maibé tuir ita-boot nia observa ne'e iha setór ida ne'ebé mak paling grave liu iha Timor-Leste hasoru? Iha. Ohin ha'u hatene data ne'e ida. Setór. Setór turizmu, setór turizmu quer dizer hotel, ho tan sira-ne'e, mas ita temi ne'e, ida-ne'e mak kona liu. Foufoun mosu, iha atividades konstrusaun mós paradu. Paradu durante fulan hira, tolu haat, depois iha fali ajustamentu ekonómiku, iha atividade ekonómika, ne'e sa'e fali uitoan. Sa'e fali uitoan. Mas se ita-boot dehan ida ne'ebé loos, iha setór turizmu, kona, insya Allah. Sin, ita hatene katak Covid ne'e rasik, nia prezensa, aleinde fó impaktu negativu ba povu, liuliu iha atividade negósiu ne'e rasik. No mós, aleinde ida-ne'e mós fó oportunidade ba ita atu nune'e ita bele hasai ita-nia produtu iha rai-laran. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba asuntu ida-ne'e? Ne'ebé ita dehan, iha aspetu balu. Iha nivel komérsiu mós, ha'u hatene ne'e, kona-ba setór turizmu, depois komérsiu mós, iha ninia impaktu iha ne'ebá. Husi, ohin hatene katak folin sasán ne'e, materiál konstrusaun ninia ne'e sa'e. Agora, ha'u hanoin iha tempu tinan iha abríl, se la sala, tinan uluk ne'e, bainhira iha jornalista nia kolega sira balu mosu husu ba ha'u, oinsá pandemia ne'e la'o, iha momentu ne'ebá, ita hanoin katak nia fulan, la'o fulan rua, fulan tolu ne'e bele rekupera. Maibé ita, depois de haree di'ak, ita hatene katak, kuandu pandemia ne'e, ninia impaktu ne'e kan, ninia saida ne'e kan globál. Tanba impaktu ne'e globál, bele afeta ba iha nasaun sira hanesan Timor-Leste ne'ebé ke depende barak ba iha importasaun. Importasaun husi nasaun sira seluk. Sin. Bainhira ne'e ita depende maka'as ba importasaun husi nasaun sira seluk. I nasaun sira seluk mós atravesa difikuldade mós iha sira-nia ekonomia nia laran. Iha posibilidade ke to'o loron ida sira dehan ami labele supply ona sasán, labele ona esporta sasán ba iha Timor-Leste. Tanba ne'e mak se Timor-Leste hatene, momentu ne'ebá, ha'u hakerek artigu ida iha STL, ho tan iha públiku katak, série artigu ida ke hatete katak, argumenta katak, ita presiza halo mudansa estratéjiku ba iha produsaun lokál. Tanba, liuliu foos, hanesan sira ne'e, ita importa husi Tailándia, Vietnam, Kamboja, hotu karik. Iha momentu ida ke sira bele dehan katak ami labele esporta ona ba imi, tanba ne'ebé iha posibilidade ke ita défisit ai-han liuliu foos ho tan. Ne'ebé iha tenke iha mudansa estratéjika husi polítika ekonómiku post Covid, iha Covid nia laran ne'e. Ita sadere fali ba produtu lokál. I sadere ba produtu lokál, porke ita iha kapasidade produtu lokál. Jadi iha produsaun hare, ita-nia konsumsi, ema barak maka konsumsi. Han hemu ne'e, foos, i ita iha kapasidade produsaun ne'e, hektare rihun 75, ita foin maka produs de'it, uza, utiliza ka, uza de'it rihun 25, 25 ribu. Ne'ebé, ida-ne'e de'it iha fatór ida ke ó bele se ita ativu iha setór agrikultura de'it. Hasa'e rai sira ne'ebé, natar sira ne'ebé ke la uza. Ita halo estensaun para aumenta de'it, halo de'it produsaun ba rai sira ne'ebé ke toba nonook hela de'it ne'e, natar sira ne'ebé ke toba nonook hela de'it ne'e. Husi ne'e ne'e ita bele hasa'e produsaun lokál maka'as tebes. Ne'e pontu ida. Pontu segundu maka ita dehan ó hasa'e produtividade ó-nia natar. Se 75 mil, ita hasa'e agora daudaun ne'e kan, se la sala, hektare ida produs de'it tonelada 2 to'o 3. Produs tonelada 2 to'o 3, bainhira ita bele loloos ne'e, uluk pernah nasaun ne'e, ne'e Timor-Leste ninia kapasidade ne'e, ninia produtividade. Foos hanesan natar ne'e ne'e bele to'o tonelada 5. I rai sira seluk bele to'o tonelada 8. Ne'ebé, se ita hasa'e produtividade tonelada, husi hasa'e tonelada por hektare ne'e husi agora 2 to'o 3 ne'e. Ó hasa'e de'it ba 5 toneladas por hektare, ó-nia ne'ebé situasaun ekonómika ne'e muda kedas. Kresimentu moris ekonomia ne'e, ó ita temi rekupera, ita bele rekupera buat barak. Ne'ebé, ne'e husi produtividade. Agora, husi be natar ne'ebé ke toba barak ne'e, ó hasa'e husi 25 mil ba to'o 75 mil, la hatene tinan hira, se ita bele servisu didi'ak be. To'o tinan hira, ne'e husi setór ekonómiku ne'e ne'e bele rekupera ekonomia Timor-Leste ne'ebé ke lakon iha 2020, i mós bele rekupera mós sira ne'ebé ke iha 2017 tanba impase polítiku, 2017, 2018 tanba impase polítiku. Ne'e ita foin ko'alia kona-ba foos, natar de'it, ne'e to? Seidauk tan ita tama ba produtu lokál sira seluk, por ezemplu, animál, ne'e, livestock, ita-nia plantasaun sira ne'e, ita-nia hanesan modo sira ka, vegetable, ema dehan karik vegetable, modo sira ne'e. Sira ne'e se ita uza hanesan de'it, ekonomia Timor-Leste ne'e ita bele rekupera, fila hanesan bele lalais. Agora, dezafiu konserteza, orsida mak ita ko'alia tan, mas poténsia ne'e ita hatene. Iha, husi setór agrikultura de'it. Ne'e seidauk temi fali ba kona-ba setór manufatura simples ya. Manufatura simples ne'e saida? Ó dehan na'an karik halo prosesamentu ba na'an. Fábrika na'an. Aumenta mós bee. Bee hemu ne'e, ha'u, ha'u-nia staff dosente ida, ami tuur iha GS Sur, halo kálkulu kasar de'it. Halo kálkulu kasar de'it, iha poténsia para bee hemu de'it, ne'e la sura ba iha fase roupa, fase bikan, ne'e para ba hemu de'it, hanesan ita kan iha be, produsaun bee, ne'e, Gota, Freska, saida tan. Ida mour ne'e la hatene Timor nian ka, liur nian. Ne'e ninia kapasidade, ne'e, poténsia ne'e bele to'o tokon 500. Half billion dollars. Ne'e para atu nesesidade hemu de'it ba populasaun ne'ebé ke 1.3, tokon 1.3, 1.3 million people ninia nesesidade ne'e, poténsia para atu foti atu hemu bee de'it ne'e bele to'o 500 juta dólar. Agora tau tan ba husi fase bikan, fase roupa, sintina, buat saida sira tama hotu, bele-bele to'o miliar. Se to'o miliar de'it husi bee de'it, produsaun bee ita-nian para atu prosesamentu bee de'it, ne'e kuaze be to'o tiha ita-nia GDP Timor-Leste nian. Agora daudaun iha 2020 ne'e GDP Timor-Leste ne'e, non minerais ne'e 1.2. Agora se ita-boot, ita aumenta de'it husi bee nian bele to'o bin miliar. Ida-ne'e quer dizer que aumenta ba iha GDP. Ha'u la hatene, ita-nia alin sira, imi sira husi UNTL ne'ebé agora ne'e, imi estuda saida, maibé se estuda ekonomia, ita bele aumenta husi GDP ne'e 1.6 agora ne'e bele sa'e kedas ona ba 2.6. Agora se ha'u setór agrikultura ha'u book tan, aumenta tan ninian be ohin be foos ho, husi estensaun ho produtividade sa'e tan, nian bele bá to'o ona be, dada bele to'o ona 3, 4 bilhões de dólares. Tama tan fali setór manufatura sira, na'an nian, na'an sasán sira seluk, sira seluk tan, ha'u ne'e, ita bele iha tempu tinan 2, tinan 3, tinan 4 ba oin, GDP ne'e Timor-Leste ne'e bele sa'e dala tolu, dala haat. Sin, señór doutór, hanesan ohin dehan katak, tanba situasaun ne'e, situasaun globál, maibé Timor-Leste depende hela ba importasaun. Ho situasaun ne'e, hanesan ohin señór sita katak presiza hasa'e ita-nia produsaun rai-laran, espesialmente ita liga ba iha hare, ba natar ne'e, iha 75 mil hectares. Maibé foin mak produz de'it iha 25 mil hectares. Sekitar, ha'u la, mas área. Karik, atu hasa'e ita-nia produsaun ne'e, mais ou menos atu hasa'e to'o hira, i tuir ita-boot nia haree ne'e, tanba produz de'it iha 25 mil hectares ne'e, ida-ne'e tanba jestaun governu ne'e mak la di'ak ka, ou frakeza kapasidade governu nian? Haree, 25 mil, hanesan tanba ita haree katak folin foos nian ne'e, foos importasaun baratu liu. Se foos ida be 25 kilos ne'e, importasaun ne'e 12, 13 dólares, 13 dólares. Mas se por volta de 13 dólares, ha'u rona katak produsaun lokál nian ne'e, hare lokál ne'e, foos lokál ne'e, dehan besik 20 dólares. Ne'ebé problema ne'e mak iha ne'e. Agora, se problema ne'e, ita hatene katak iha diferensa folin ne'ebé ke boot hanesan ne'e, oinsá mak ita fó insentivu para bele hatún gap, gap folin nian. Com certeza, i folin foos ne'ebé ke ita importa, ita haluha katak folin ne'e 15%, 15% broken rice, to. 15 broken rice ne'e dehan foos ne'ebé ke fera tiha ona, ne'ebé la'ós ida be utuk. Ne'ebé agora, ita mak ladún komprende katak, tanba ita-nia rendimentu sei ki'ik, ho tan saida be. Ita baratu be ita sosa, maibé ninian be, kadar be, saida ne'e, foos ne'e, ninian kadar ne'e, 15% menus duké ida loloos be di'ak ne'e. Timor-Leste ida be foos rai Timor nian ne'e, ninian kualidade di'ak liu duni. Maibé tanba ita-nia rendimentu sei ki'ik be ita, baibain ita hotu-hotu hanesan, ita hanesan konsumen nian be, lala'ok ka ninian behavior ema dehan ne'e ka, ita bá mak buka de'it folin baratu ne'e. I tanba ne'e mak foos Timor sei karu liu duké foos importadu. I tanba foos importadu baratu liu, ema hotu-hotu bá ne'ebá, i la fó insentivu ba iha produsaun lokál. Agora, ita-boot temi katak, husu katak, ne'e sala, sira-nia governu la iha kapasidade ka, governu la tau osan ka. Ha'u hanoin, desde 2002, depois de hetan restaurasaun independénsia, ha'u hanoin setór rua minimál, ne'ebé ke ema dehan katak underfunded. Underfunded, ita la fó prioridade di'ak tebetebes ba, ida mak setór agrikultura. Liuhusi esforsu sira ne'ebé ke loloos ne'e ita iha, setór agrikultura ita ladún fó atensaun, la fó prioridade di'ak boot. Ida tan mak setór edukasaun, ne'e mós ladún ita fó prioridade di'ak, tanba ne'e mak ita-nia tenaga kerja, ita-nia ema sira ne'ebé ke hanesan, ita la konsege kompete ho ema barak. Maibé ita fila, ita fokus lai ba iha produsaun lokál. Quer dizer que agora, ne'e, tanba ne'e mak ha'u dehan iha mudansa estratéjiku depois de pandemia, ne'e, hatún dependénsia ba iha produtu importasaun, ba produtu sira ne'ebé ke Timor-Leste iha poténsia bele prodús. Iha setór agrikultura, iha área hotu-hotu, iha setór agrikultura nia laran ne'e, ita bele hasa'e produsaun, ita bele hasa'e produtividade, ne'ebé ekstensifikasi, se bahasa karik ekstensifikasi, i ne'e mós intensifikasi ne'e, mak ita dehan hasa'e produtividade. I depois, muda ona ho setór prosesamentu produtu agrikultura agora daudaun ne'e. Ba iha hanesan manufatura sira ne'ebé ke fábrika, hanesan ne'ebé eskala ki'ik, eskala médiu. Ke ita-nia ema sira bele halo, presiza kapitál ne'ebé ke ladún boot, kapitál ne'ebé ke la boot, por ezemplu. Se ó hakarak halo fábrika simentu, ó presiza kapitál ne'ebé boot, presiza enjeñeiru sira ne'ebé ke tenke high level, high skill, ó halo fábrika ró-ahi karik, ó presiza kapitál boot, ó presiza high skill, buat sira. Agora, se ita ba produsaun muda produtu agrikultura ba iha manufaktur ne'e kan, kapitál ita presiza ki'ik. Relativu ki'ik. Ne'ebé ita-nia ema sira mós bele halo prosesamentu. Setór privadu Timor-Leste, ha'u hanoin depois de 20 anos, iha kapasidade ona para bele halo prosesamentu. Ne'ebé, ita-boot dehan governu mak sala ka, hanesan, ha'u hanoin prioridade mak ita seidauk fó di'ak ba iha setór agrikultura, i ne'e mós setór edukasaun, husi ensinu báziku to'o iha ensinu superiór. I ensinu superiór ne'e, ha'u iha laran, ha'u hatene, tanba ne'e maka. Orsida ita bele ko'alia ketak, mas. Se ita dehan produtu lokál, ita tenke liga, ita hasa'e produtu agrikultura ninian, i depois hasa'e mós prosesamentu produtu agrikultura ninian. La'ós haree de'it, maibé produtu sira hanesan mina-nuu, hanesan manu broiler agora tama, se bem que ne'e broiler ida Timor, produtu Timor ninian rasik ne'e. La'ós broiler sira, por ezemplu, tama husi Brazíl, ne'e kan sei importa nafatin, ou mezmu mai husi Indonézia, sei importa nafatin. Ne'e kapasidade sira ke ita iha, poténsia ne'ebé ke Timor-Leste iha, maibé ita seidauk dada prioridade, ita seidauk, se governu, ita-boot husu dehan governu mak sala ka, sé mak sala, ha'u hanoin presiza governu tau aumenta osan, kria lei, tanba prioridade ne'e la'ós dehan de'it tenke tau osan ne'ebá. Prioridade dehan katak halo nusá mak halo fasilita ema atu servisu. Fasilita setór privadu atu hala'o ninian bisnis. Fasilita para ema halo deslokasaun husi Suai mai Dili oinsá, estrada sira-ne'e tenke di'ak. Produtu sira husi Viqueque, husi Uatulari ne'ebá, fó sira atu mai fa'an iha Dili ka lori fali ba Aileu, Maubisse, por ezemplu, ó presiza estrada ne'ebé ke di'ak. Ne'e buat sira ne'ebé ke iha interligasaun hotu iha ekonomia nia laran, be ita presiza la'o tuir, tenke kore, buat ne'e hanesan sabe, kabas sira karik kesi metin malu hela hanesan, ó tenke kore uitoan, kore uitoan, quer dizer ke ó haree estrada mak la di'ak ka, ó haree lei ne'e maka halo problema ka, ó haree ezekusaun mak hanesan, setór privadu halo projetu hotu ona, maibé selu mak terlambat ka. Buat sira-ne'e tenke tuur para Presiza haree kore ida por kore ida. Haree, kore tutuir problema sira-ne'e, ne'ebé kore tutuir para, ita labele kore problema sira-ne'e tinan ida nia laran de'it tanba eskala ne'e boot. Tanba ne'ebé, ó presiza tinan-tinan, ó lae fulan-fulan, ó tenke kore uitoan-uitoan, to'o tinan ida ó kore to'o hira, rezolve problema hira. Ki'ik maibé ó bele rezolve problema. Tinan ida tan, tinan rua, tinan tolu, ó presiza rezolve problema hira tan. Ida buat sira-ne'e mak ha'u hanoin ita presiza. Ita presiza kapasidade téknika, kapasidade jestaun. Para rezolve problema, la'ós dehan ita bá hirus malu de'it, problema rezolve, lae. Ó tenke la'o tuir, ó hirus malu, mas ó seidauk halo buat ida. Tutan, tutan, tutan tuir malu ne'e, ninia sekuénsia ne'e, tenke respeita iha ne'ebá, ó tenke la'o tuir dalan sira-ne'e, mak foin ó bele rezolve problema ida. Se lae, tinan 15, tinan 10 mai, ita sei pergunta ne'e, ita, imi sira-ne'e sei foin-sa'e hela, ami sira di atas 50 mai fali, mungkin husu tan pergunta ba ha'u, problema nafatin de'it. Tanba ita la konsege kore kabas ne'e nia hanesan ne'e, ida, ida, ida hanesan ne'e. Ne'e, ya, loos ne'e 20 anos liu ona bá, agora ita haree dehan, oke, problema, ami la konsege, ita la konsege rezolve ida-ne'e. Ida-ne'e, sira-ne'e, entaun agora ita bá prioridade para hodi rezolve. Maibé, sasán sira-ne'e labele dehan de'it dehan governu mak sala tanba governu nia kapasidade limitadu. I ha'u temi beikona katak, imi labele, ita labele bá husu governu atu halo nusá, hanorin ita setór privadu kona-ba nusá maka hala'o bisnis. Tanba nia la hala'o bisnis, nia governu nia hatene gasta de'it. Agora, setór privadu, ó tenke organiza, ó tenke jere, ó tenke halo produsaun para bele sustenta ó-nia atividade. Ba oin ó tan sustenta para ó mós manán. La'ós sustenta de'it, maibé ó manán para ó bele moris, ó bele halo espansaun. Ne'ebé barak de'it katak, ha'u hanoin la'ós governu de'it, maibé governu iha responsabilidade para hala'o mudansa ne'e i partisipasaun setór privadu, partisipasaun timoroan sira hotu ninia. La'ós, mudansa ne'e labele hahú husi governu de'it. Mudansa ne'e husi setór privadu, husi ita-nia be akadémiku sira, ita-nia NGO sira, partisipa halo mudansa sira. Sin. Atu halo investimentu, presiza osan. Na realidade iha Timor-Leste, prezensa banku internasionál sira ho nasionál sira dala ruma fó impaktu ba ita-nia kompañia internasionál lokál, liuliu kona-ba atu hetan kréditu, dehan funan maka'as, depois aleinde ida-ne'e mós, garantia ba banku atu nune'e selu fali osan ne'e sai hanesan dezafiu boot ida ba emprezáriu sira atu hamoris ekonomia. Oinsá ita-boot haree kona-ba asuntu ida-ne'e? Ha'u hanoin, sin, ema dehan osan ne'e, Timor ne'e, osan iha. Estadu ninian, com certeza, osan ne'e iha. Agora daudaun ne'e, 18, tokon rihun 18, 18 billion dollars. Iha ninia kofre, ne'ebé oinsá mak tama ekonomia, ita hotu hatene katak tama tuir orsamentu Estadu nian. Setór privadu, banku sira, banku sira be iha Timor-Leste, sira mós iha cash. Banku, liuliu banku sira internasionál ne'e, sira mós iha cash ne'ebé ke sira rezerva para atu bele fó kréditu ba iha setór privadu Timor-Leste nian. Até ke sira balu hatete katak ami iha osan tokon 100 resin. Maibé ami fó de'it kréditu ba iha absorsaun de setór privadu ninian ne'e, la to'o 40, tokon 40. La to'o tokon 40, quer dizer que sei iha exesu de tokon 60 para atu banku fó tan kréditu. Maibé ema mós, ema analiza ita-nia projetu sira ne'ebé ke setór privadu hatama ba. Setór privadu hatama ba projetu ne'e la dehan di'ak, la di'ak. Sira dehan di'ak ne'e saida? Di'ak ne'e katak bele selu fali ninia osan-inan, ho selu mós ninia funan. Funan ne'ebé ke mós sira tenke manán. I se bele ba, manán boot. Ne'e to? Tanba ne'e mak sira fó kréditu ne'e, mesmu la to'o 50% hanesan osan ne'ebé ke sira rezerva para atu fó kréditu mai Timor-Leste. Tanba sá? Tanba sá, tanba ita-nia ohin hanesan ita-boot temi katak sistema hanesan garantia la iha. Sistema garantia la iha, ou sistema garantia iha, mas ladún seguru. Por ezemplu, ó foti 100 mil ida husi banku. Ema dehan katak ha'u garante rai ida-ne'e, ou uma ida-ne'e. Uma mais ou menus sei bele seguru uitoan tanba ó foti. Maibé, atu ba rai, sertifikadu rai husu ba la iha. I tanba ne'e mak ita-boot temi katak, ha'u hanoin mós loos katak, se rai ne'e mak sertifikadu iha ona, ninian pemilikan ne'e pasti ona. Funan ne'ebé ke ita-boot temi dehan aas ne'e, ita dehan aas ne'e, ita-nia ne'e rata-rata, kréditu rata-rata ninian funan iha Timor-Leste, industry interest rate iha Timor be kréditu ninian ne'e 15%. Tinan-tinan. 15% be, se, por ezemplu, garantia ne'e maka iha ona, sertifikadu rai ne'e maka ita klaru ona bele lori ba banku, husi 15% ne'e, husi indústria, ha'u hanoin bele tun mai iha 10%, bele mós tun tan mai. Tanba ó bele husi be sertifikadu rai ninian ne'e, ó bele haseste ona, halakon tiha ona risku balu, risku atu ema la fó fila osan. Ne'ebé, em vez de ha'u fó 15%, ha'u atu mai 10%. Agora, por ezemplu, hanesan banku BNCTL ninian, tanba Estadu ninian, i governu hatama osan barak, populasaun ou setór privadu hakarak dehan katak imi fó kréditu, maibé funan ki'ik. I mezmu hanesan ne'e, ha'u haree, ha'u lee iha públiku, sira seidauk bele, hanesan, sira seidauk bele disburse, sira seidauk bele fó kréditu to'o target ne'ebé ke sira iha. Ha'u rona iha públiku katak sira target to'o tokon 200. Tokon 200, tinan liubá, 2020. Maibé to'o de'it tokon 120. 20, 30 ida. Quer dizer que sei iha gap, atu bele osan sei iha para atu bele fó tan kréditu entre 70 to'o, 60 to'o 70, 70 to'o 80, tokon 70 to'o tokon 80 ne'ebé ke scope ne'e sei bele fó, mas projetu la tama barak. I ha'u lee mós iha média katak ezekutivu sira BNCTL ne'e dehan ami prepara ona, mas setór privadu seidauk mai husu kréditu barak, seidauk ba investimentu. Ida-ne'e tanba, ida ohin ita-nia sistema garantia ne'e seidauk loos. Maibé tanba banku Estadu nian, husi Estadu hatete dehan katak tenke fó kréditu, maibé sira mós tenke hala'o tuir ninia dalan hanesan banku ida, la'ós NGO ida ka organizasaun sosiál para bá fahe-fahe de'it. Se fahe-fahe de'it, ne'e liuhusi orsamentu Estadu ninian ne'ebé ke iha transferénsia públika nian. Ne'ebé, barak katak garantia seidauk pasti, certainty, pasti, tanba garantia seidauk pasti, tanba sertifikadu rai ninian seidauk, ya, barak seidauk iha, i sei temporáriu hanesan. Ita agora lei kona-ba pemilikan rai ne'e seidauk fiksu. Ó halo, se ó hakarak foti osan iha banku, minimal tinan tolu, tinan lima. Se hanesan ba to'o tinan 10. Ema dehan, "Epá, tinan ne'e, se ne'e pasti ona." Mas agora tinan rua, tolu mai, ita la hatene saida mak akontese ho rai ida-ne'e. Ó keta nai muda tiha ona karik, muda halo nusá. Apa liu-liu tan, ó sei hakarak dehan haree ba tinan lima tan mai, halo nusá. I ema mós hakarak dehan se ó husu barak, ó husu barak, ó loke ho tempu naruk, funan ne'e bele tun. Maibé tinan naruk ne'e quer dizer ó tenke iha, saida, ó tenke iha certainty rai ne'e sei ó-nian nafatin ka, ó sei transfere mós. Hanesan, maibé iha sertifikasaun. Garantia ne'e metin para bele iha, para bele se ó la selu, sira bele foti rai ne'e, ya, hanesan hanesan. Sin, sin, doutór. Hanesan mós kréditu banku sira-nian ne'ebé maka fó ba ita-nia setór privadu sira. Oinsá ita-nia observa ba ninia jurus, karik ba nia jurus ne'ebé mak durante ne'e sira implementa ne'e, ninia kapasidade natoon ba ita-nia setór privadu sira ka lae? Ema ha'u entende, ha'u esplika naruk. Karik ninia jurus ne'e ita presiza hatún tan ka lae? Kan ita dehan agora ne'e rata-rata 15%. 15%. Presiza tun mai menus de 10%. Maibé kan atu hatún la'ós dehan de'it hatún ne'e hatún to'o ona mai. Maibé tanba haree mós ba iha ninian be kepastian sistema garansi. Maibé dehan husi governu ne'e be bele hatún, bele to'o, se tun kréditu baratu, ne'e maka entre 4, 5%, se 4 to'o 6%. Agora, oinsá maka husi sorin ida ita enkoraja banku sira bele hatún menus de 10% kréditu ne'e, i nune'e mós husi sorin seluk ne'e tenke Estadu, governu mak tenke halo, fó sertifikasaun rai sira ne'ebé ke ne'e la'ós iha kontestasaun. Laiha kontestasaun, quer dizer ke ó bele uza ona rai ne'e hodi ba halo garantia, bele ba banku para hodi foti osan, i nune'e nia folin bele tun. Ninia funan bele tun. Di'ak, maluk sira, ita sei kontinua programa Dala Lia ne'e, maibé tuirmai ita asiste lai publisidade tuirmai.